Nzema Kɔtɔkɔ, ose, ose, ose. Atwe Nzema Kɔtɔkɔ, yɛkɔ yɛ nyunlu. Atwe Nzema Kɔtɔkɔ, yɛlɛkɔ yɛ nyunlu. Atwe Nzema Kɔtɔkɔ, yɛhɔ yɛ nyunlu. Yoo, ebiemɔ, Nzema mrenya nee mraalɛ mɔɔ bɛwɔ Italy la, medame president, Nzema Maanle Council president, Egya Aka Adolf, yɛɛ melɛtendɛ la. Saa kɛkala ɛte me ne a, ɔkile kɛ ɛle simanli. Na edwɛkɛ mɔɔ wɔ, me edwɛkɛ a le kɛ kɛkala Nzemama mɔɔ yɛwɔ Italy la, yɛ kɔsɔɔti kɛkala yɛha yɛbɔ nu a, yɛyɛ ko. Yemɔti yɛ tiele le ko, yɛ tendɛlɛ le ko, yɛ adwenle le ko. Yemɔti saa ɛle simanli na ɛwɔ Italy ɛke a, ɔwɔ kɛ, ɔdi kɛ ɛbɔ mɔdenle ɛdawɔ ko ɛfa ɛ nwo ɛbabɔ yɛ, ɛfa ɛ nwo ɛbaboka yɛ. Yemɔti siane ɛka mɔɔ yɛwɔ nu a, kenle mɔɔ tɔ zolɛ 22 la, Folɛ bieko, yɛlɛkɔ Verona. Yɛ Nzemama kɔsɔɔti mɔɔ bɛwɔ Italy la, yɛkɔ yɛali nwɔhoa kpole ko wɔ Verona. Nwɔhoa ne a le kɛ yɛkɔ yɛaye yɛ nwo yɛahile maanlema kɛ Nzemama wɔ Italy ɛke. Na zɔhane ati yɛdo yɛ sa yɛvɛlɛ arelemgbunli mgbole mɔɔ bɛvi Côte d'Ivoire nee Ghana bɛlɛba. Yɛanga ye zɔ, eza yɛdo yɛ sa yɛvɛlɛ artiste kpole ko mɔɔ bɛfɛlɛ Meiway, yɛ diema Meiway mɔɔ wɔ Côte d'Ivoire la, ɔdaye ko ɔlɛba. Na amaa ɛdɔmɔ ne amgba, wɔanwu kɛ amgba ɔlɛba la, ɔdɔmɔ ne ɔbaha ɔ nloa edwɛkɛ. Ɛhɛe. Na yɛ edwɛkɛ a le kɛ, bɔ mɔdenle kɛ ɛdawɔ ko ɛbaboka nwolɛ zɔhane kenle ne. Mmaye ɛ nwo fi nu a. Bɛfɛlɛ me Kwame Akɔbladua, ɔlɛwɔ Dongbo de Azigiza. Medame amuala ne a, atwe Nzema Kɔtɔkɔ, yɛkɔ yɛ nyunlu. Atwe Nzema Kɔtɔkɔ, yɛkɔ yɛ nyunlu. Siane ɛka kenle 22, yɛyia Italy. Nzema Maanle Council nee me, egyima mɔɔ yɛlɛba yɛali la, ɔnle nzɛndɛ. Ɔti bɛra baboka yɛ, bɛra baboa yɛ. Je le confirme en français. Ce 22 juin, à Vérone, en Italie, la célébration des Nzema Kɔtɔkɔ de l'Italie. Venez avec nous. Nous allons nous amuser ensemble. Affaire à suivre, à poursuivre et à faire suivre. Mouah. Atwe Nzema Kɔtɔkɔ. Atwe Nzema Kɔtɔkɔ. Atwe Nzema Kɔtɔkɔ.